Aman chik ua ahuia ipan ixtelulu, zan simuitstla ukih ua yi tlapalahuis ketsali, mutlalia ipan tepetl iwan ixutl titlamiatla ipan atuyatl ixtitul. Aman chik ua ahuia ipan ixtelulu, zan simuitstla ukih ua yi tlapalahuis ketsali, mutlalia ipan tepetl iwan ixutl titlamiatla ipan atuyatl ixtitul. Aman chik ua ahuia ipan ixtelulu, zan simuitstla ukih ua yi tlapalahuis ketsali, mutlalia ipan tepetl iwan ixutl titlamiatla ipan atuyatl ixtitul. Aman chik ua ahuia ipan ixtelulu, zan simuitstla ukih ua yi tlapalahuis ketsali, mutlalia ipan tepetl iwan ixutl titlamiatla ipan atuyatl ixtitul. Aman chik ua ahuia ipan ixtelulu, zan simuitstla ukih ua yi tlapalahuis ketsali, mutlalia ipan tepetl iwan ixutl titlamiatla ipan atuyatl ixtitul. Aman chik ua ahuia ipan ixtelulu, zan simuitstla ukih ua yi tlapalahuis ketsali, mutlalia ipan tepetl iwan ixutl titlamiatla ipan atuyatl ixtitul. Aman chik ua ahuia ipan ixtelulu, zan simuitstla ukih ua yi tlapalahuis ketsali, mutlalia ipan tepetl iwan ixutl titlamiatla ipan atuyatl ixtitul. Aman chik ua ahuia ipan ixtelulu, zan simuitstla ukih ua yi tlapalahuis ketsali, mutlalia ipan tepetl iwan ixutl titlamiatla ipan atuyatl ixtitul.